हरि ओम। कार्तिक मास री कहाणी है, आप जरूर हुणजो। एक बूढ़ी माँ, विने कित्ती भक्ति मिली और भगवान खांद देवण ने आया। आप लाइक शेयर जरूर करजो। एक बूढ़ी डोकरी हती। डोकरी भोली भाली डोकरी, भगवान रो भजन बीजो कम इज वेतो, पर कातीन बीजान लोगों री सेवा, घरों री सेवा, पोटा थेपती ने घर रो काम वेतो जड़ो करती, पण वा बैठती कदे ही नी। आप करम बहुत बढ़िया करती। वा सा, धीरे धीरे बूढ़ी वेगी। काती रो महीनो आयो, कियो हमके मैं भळे काती नाई दूं। काती नावण लागी। रोज तुलसा जी में जल हींचे, मंदिर बीजी जावे और तुलसा जी ने केवे, अड़वो दीजे, पड़वो दीजे, मोतियों रा आखा दीजे, सुहाग भाग अमर करजे, बेटा पोतों रे धन धान्य करजे, न कृष्ण भगवान री खांद दीजे। अबे तुलसा जी हूका हूका जावे। एक दिन किशन भगवान आया, तुलसा जी हूका घणा, अबे तो थे हरिया भरिया रहणो चाहिजे, काती मीना रे में बहन बेटियां बड़ो ही आपरो चाव करे, बड़ो ही आपने जल दूध ऊं सींचे और आप पतला घणा रिया। कियो भगवान कांई करूं, एक डोकरी आवे कलसियो लेने, देवे थोड़ो न मांगे घणो, बाकी रा तो मैं कियो कांई ठा हैंग दे देवां, पण अब आपरी खांद कठूं देऊं, वा तो कृष्ण भगवान री खांद मांगे। वा सा, कृष्ण भगवान कियो आछो ही होच करियो तुलसा जी, खांद मैं दे देऊं, थे चिंता मत करो, थे हरिया भरिया रो। तुलसा जी पाछा हरा भरा वेगा। काती रो महीनो पूरो रियो, अन इग्यारस रो तुलसा जी रो ब्याव बीजो करियो, अन बड़ी नाची गाई। जणे के तुलसा जी रो ब्याव करे, जणे कार्तिक रा महीना में मंदिर में भजन गान करे। शास्त्र केवे कि भाई, जो बायां बहनां भगवान रे धके नाचे गावे, कई पाप करियोड़ा, कई जन्मों रा पाप करियोड़ा धुल जावे विनो रा। इण वास्ते भक्ति भाव बहुत जरूरी है, भजन करणो चाहिए, हर इंसान ने भजन करणो चाहिए। ओ मनु जन्म बड़ो ही दुर्लभ मिलियो है, ओ बार बार नी मिले। थने बार बार नी मिलसी रे मनु जन्म रो चौघड़ियो, ओ बड़ो दुर्लभ है। वा सा, पूनम रो दिन तुलसा जी ने सींचता हा मासा। तुलसा जी ने हींचिया करिया ने मासा तो वठे ही देवलोक वेगा। अरे बाप रे, पूरो गांव भेळो रियो। देखो डोकरी, आज एड़ो मोटो पूनम रो दिन लीधो और डोकरी तो मरगी, हमें कांई करो? हैं, गांव रा भेळा रिया, भेळा रिया तो डोकरी तो भाटा ऊं भारी वेगी। अबे दुनिया रे मुंडा जिती बातों, हांडी आडो ढकणो देवे, पण मुंडा आडो कांई देवे। दादू दुनिया बावली, दो मुंडो रो बाको, हारे तो के बापड़ो, जीते तो के नागो। दुनिया की भी के सके, दुनिया बातों बणावे, हारी उमर पोटा थेपिया। कांई ठा कांई ऊंधा करम करिया, डोकरी भाटा ऊं भारी वेगी। और डोकरी री अनाप शनाप गांव रे में बुराइयां करे। जणे के जो भी कोई अपणी बुराई करे नी, जणे हमज लेणो अपणो छोटो मोटो कोई पाप रियोड़ो रे के, वो ही अपणो धुल जावे। अबे तुलसा जी दौड़िया दौड़िया गया, हे किशन भगवान, आप अठे कांई करो हो, डोकरी री कित्ती निंदा वे री है गांव रे में। पूरो गांव ऊंची आंगलियों करे, डोकरी तो भाटा ऊं भारी वेगी, आप जाओ नी खांद देवण ने। किशन भगवान कियो, थे जाओ तुलसा जी, मैं दे देऊं। दौड़िया दौड़िया बूढ़ा डोकरा रो रूप करन आया। कियो, अरे भाई भीड़ केनी है अठे? जणे हैंग मिने कियो, मुछाण थू भळे नैरो आयो डोकरो बूढ़ो, हालीजे नी करीजे नी। थे भळे मरिया तो थोरी कुण अरथी उठाई, आगे तो डोकरी भाटा ऊं भारी रियोड़ी। अरे भाई, मने मांय जावण तो दो, देखण तो दो। कोई बूढ़ा बडेरा बैठा जणे वे कियो, अरे भाई बासा आया है, क्यों लारे पड़िया हो, जावण दो कनी, देखण दो कनी। थे क्यों लारे पड़िया भाई, करण दो बा, जाओ बासा आओ। बासा थोगा खाता खाता मांय गया, चुटिया रो टल्लो दीदो, हाथ लगायो, डोकरी 5 फुट ऊपर आई हापे ही। कियो, अरे बावजी तो कोई जादू वाला है, बावजी तो कोई टोणा टोटका वाला है, जको जादू करियो और डोकरी हापे ही ऊंची आईगी। अरे हैंग राजी रिया के अरे बासा थे तो जोर आया, मो तो दिन ऊं बदन लागो, सुबह तड़पण लागा हो। डोकरी भाटा ऊं भारी वेगी, हैंग गांव भूखो। पहली रा जमाना में गांव रे में जठे तक लाश नी उठावता, जठे तक झालर नी बाजती और कोई रोटी नी जीमता। बड़ो ही दुख रहतो। पहली रा जमाना री बातों सब लुप्त वे री है। इण वास्ते अपोने ताजा राखणी है। ए बातों अपोने हुणणी है, बच्चों ने भी हुणावणी है। अपणो भारत बहुत महान है। कई जन्मियोड़ा अपोणे अठे रामचंद्र जी, कृष्ण भगवान, कित्ता मोटा मोटा रामदेव जी, कित्ता बड़ा बड़ा अवतार वियोड़ा है। इण कलयुग रे में खेताराम जी बावजी, ओहोहो, कांई महान संत विया है। अबे देखो परमानंद जी महाराज कित्तो लोगों रो उद्धार कर रिया है। अपोरा अहोभाग्य जको एड़ा महापुरुष अपोणे कलयुग में जन्मिया, अपोणे अठे धरती माथे इण मारवाड़ री देश रे माइने अवतार लियो है। अपोने बड़ो जीवन नो सुकून मिले है। इण वास्ते खांदो दियो कृष्ण भगवान, अन डोकरी तो फूल हूं हळकी वेगी। इण वास्ते जणे केवे के मरियो मिनख रो मोल वेवे। आदमी जीवतो रे नी, इंसान जिते विनो मोल नी रेवे। विन दिन मरोला, विन दिन अपणो मोल वेला। अबे भले कित्ती परीक्षाओं देवो, कई वार फेल वो न कई वार पास वो, पण अपणूं बत्तो अपने कोई नी जाणे। किणु ही भी अपने आत्मा बुरो नी करणो। वे जको हाची बात केवणी, हाची बात नी केवो तो आगलो ने ठा कीकर पड़ी? हैंग जणे ही फालतू चीजों में हों भरण लाग जावोला। ऊंधी वे तो ही हों, न हवी वे तो ही हों। नहीं भाई, एड़ो नी बणणो। लूण में कदे ही कीड़ा नी पड़े। सत्य बात है, वा केणी चाहिजे। अगर नी केवोला तो दुनिया तो ऊंधी जाती जावेला। इण वास्ते बुराई हूं नी डरणो, हाची वे जको होळे के देणो। विनो अपणा कोई करम नी बंधे। भले ही विने एक बार बुरो लागे, पण आखिर में विने हमज आवे विन दिन विने पछतावो जरूर वे के अरे, भलो आदमी अपोने विन दिन आ राय दीदी थी, अपोन नी लीधी, जणूं अपोन में फोड़ा पड़िया। आ इतीक मारी कार्तिक री बात है, आप सुणजो, लाइक शेयर जरूर करजो। हरि ओम।